بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана эфир рогӀера «Европа Нохчийчоь» аьлла йола радиожурнал ду. ТӀаккха вай хьалха ма дийцара вай программашкахьа, хӀара Европа ницкъ ма кхочура чулацагахь программаш, кхеча европейски махкашкахь бола, вай Ӏаш бола вайнахаца дӀа а тарбелла, Ӏаш бола цхьацца шоай гӀуллакх долийна, хаза масала а гайта а бух болча нахаца программаш йийр аьлла дар. Тахана вай программе хьаьша Голландера Ислам ву. ТӀаккха, Ислам, марша вогӀийла хьо, Ӏуьйре дика а хуьлда. Дика ду, Дала шу, Дала безел, Дала маршал хил шуна. Хьадийцахьа, хӀун ду хӀинца вай Голландехь, хӀун ду? Голландехь хӀара декабрь бутт ду вайна юкъе кхаьчна. Тахана 2 градус йола юкъе вайна иццара. ТӀаккха дийнахьа, жимма Ӏийча, цхьа 5-6 градус кхача там бу-кх. Иштта, кхузахь бакъдерг дийцача, хӀинца тахана цхьа жимма малх кхетта, хаза ди хила мегаш ду хӀокхунах, Дала мукъалахь. Дика хир ду тӀаккха. Ислам, вай шин къамел дӀадолалуш, иштта и хьайиллина йола и автошкола, хьай цун цӀе а йоккхуш, тӀаккха иштта и я хьуна муха дагадеана, мел хан ю хьа и школа йола, хьадийцахьа. Делахь бакъдерг дийцача, со кхуза хьавеана вола 18 шо хан ю, тӀаккха хӀокху 18 шарахьа кхузахьа, вайна ма хаара, хьа ма кхаьчна, цхьа лакхара болх белла директор хилла кхара охьа ца хааво. ТӀаккха дӀаволавала, мотт Ӏамабан атта дац бакъдерг дийцача. Со хьавеанчу хенахь 29 шо кхаьчна вара со. ТӀаккха, делахь бакъдерг дийцача, иштта цхьацца белхаш деш, басарш хьоькхуш, кхин деш, иштта цхьацца строительни белхаш деш, кхузахь болх бинера, тӀаьххьара кхузахьа автосервисехь болх беш вара со шина шарахь. И болх бинчул тӀаьхьа юха контракт кхидӀа яхъеш ца хилла, цхьа кхин болх лаха безаш хилира сан. ТӀаккха и болх кхиниг лаха безаш хилча, иштта делахь хӀокху чохь болчаьрца дага а ваьлла, хӀун дича бакъахьа дара теша. Дера, цхьа хӀума Ӏамо ма дезара кхузахь, хӀокхо яхкина чекхъяккха ма езара аьлла. Иштта и ойланаш йина, тӀаккха делахь хӀинца иштта вождение инструктор хилар ма вара, аьлла, машен йовзара, тӀаккха нахаца жимма мотт бийца хаьара дара. ТӀаккха цундела иштта и дагадеана, тӀаккха деша а дешна, цхьана шарахь деша дезаш вара хӀокхунна, и деша а дешна, тӀаккха диплом хьа а эцна, юха хӀинца иштта болх дӀаболийра, хӀинца декабрь баттахь, хӀинца чекхбохучу хенахь, пхи шо кхочу хӀара вара болх ас беш болу. ТӀаккха чӀогӀа дика хӀума ду, Далла тӀехь беркате йолуш хуьлийла хьан и болх, чӀогӀа хаза хӀума ду ахь дӀадолийнарг. И хьан болх иштта дӀа муха хьош бу ахь, цунах лаьцна дийцахьа? Хьуна, школа Терек аьлла цӀе а тиллина, тӀаккха хӀокху тӀе иштта, хӀокху машен тӀе жим реклама шу ма тӀе а летийна, «Терек школа вождения» аьлла. И хӀума а дина, тӀаккха хьан клиенташ дӀа ма вовлавеллехь хила ма ца хуьлу хьуна, тӀаккха Ӏамо безаш болу нах. Юха иштта хьан машен тӀе реклама царний, тӀаккха интернет чохь, юха газета тӀе иштта объявленеш дӀа а тухуш, иштта хьаеллера, керла школа ю, керла школа хьаеллерча, тӀаккха цара мелла йора хуьлу, кхин а хуьлу, кхин а хуьлу аьлла, иштта цхьа хӀуманаш, реклама эр ду-кх вай, иза а йина, тӀаккха вевза-везарг хуьлу нагахь, иштта дера сан кӀант ма вара, я сан йоӀ ма яра, иштта праваш хьаэца езаш аьлла. Иштта цхьаъ хуьлуш, кхин хуьлуш, тӀаккха маьждиге вахча а бакъдерг дийцича, цигахь машен лаьтташ а гуш ма хуьлий цига маьждиге вахча. Цу тӀера иштта маьждигера хьан бохуш болу нах царний, иштта цхьацца гергарло дӀатасаделла. Иштта дӀаболабелира хӀара болх цхьа Делан къахетамца царний. ТӀаккха нагахь санна хьан хьавеана волу стаг хьо ахь бечу болу балхана реза хилча, тӀаккха цо кхечуьнга дӀа ма олу иза. ТӀаккха ас ма-аллара, интернетца, газетца дерг, кхин дерг, и шадерг а вай дӀадийцча, цунах кӀезиг пайда хуьлу хьуна, нах реза хуьлуш ца хилча хьан балхана. А нах реза хуьлуш хилча хьан балхана, тӀаккха цаьргахула дӀадоьду хьан гӀуллакх. Иштта хьан гӀуллакх, ахь Ӏамо безаш болу нах. Ислам, тӀаккха хӀинца, масала, маьждиге вахча, кхин вахча аьлла, билгалдаьккхира-кх ахь. ТӀаккха дукхахьолахь иштта тӀебаьхкина нахана юкъахь хуьлу хьан и клиенташ, я бухал наха, цига Ӏаш болу меттиге нах буй? Церан а хуьлу, церан бераш эр ду-кх вай, уьш а хуьлу. ХӀинца хӀара ши кӀант ас болх дӀаболочу хенахь, хӀинца воккха волчу хенахь, хӀинца 18 шо кхаьчна, жима ваьлларг 16 шо кхаьчна. ТӀаккха, гой хьуна, ас пхи шо хьалха дӀаболочу хенахь, церан накъостий берг, цаьрца футболехь ловзуш берш, цаьрца школехь берш, уьш а кегий бара уьш. ТӀаккха юха, хӀинца ас дӀаболочу хенахь, ас ма-аллара, кхечу къомах болу дукхахберш, уьш хьатӀебаьхкина нахах бара сан клиенташ. Ткъа хӀинца хӀара ши кӀант воккха мел хуьлу, хӀокхеран классехь доьшуш болу бераш, я хӀокхеран цаьрца футболехь берш, тӀаккха лулахь-кулахь болу кегийнаш хьалакхиъна, тӀаккха оха мелла а гергарло лелош берш эр ду-кх, кхеран одноклассники долу, цаьрца дайша, наноша царна иштта цхьацца вистхуьлуш хӀума дуй. ТӀаккха иштта хӀинца хӀокхеран къомах берш а дуккха хьагулбелла, уьш а бу сан, тӀаккха хӀокхерца футболехь берш, школехь берш. Иштта цхьа Делан къинхетам царна, тӀаккха хьуна ахь болх беш хилча-м, кхин башхо ма яц хьуна, кхечу къомах верг а, я хӀокхеран къомах верг а, бакъдерг дийцича, жиманиг Ӏамо аьтто ву воккхачул, а кхечу къомах берш уже хан яьлла хуьлуш, ученик аьлча-м иштта хир дац, 30 шо кхаьчча хилча-м, иштта доккха хӀума а долуш ду. 40 шо кхаьччий, 50 шо кхаьччий бохуш, иштта хьабаьхкина кхечу къомах берш шайн дӀо шаьш Ӏийначу меттехь цӀа машен лелоза, иштта цхьа Ӏийна болу Африкера а, кхечанара а хьабаьхкина болу нах, царна, бакъдерг дийцича, Ӏамо жима хало ду. Ну, цхьа Делан къинхетам царна и корматалла жима иштта карайирзина, цундела и болх беш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Ткъа, Ислам, хӀинца кхузахь, масала, Австрехь, Венехь эр ду-кх вай, дукха хьолахь хӀинца вайнах эр ду-кх ас, масала, и шайн и праваш йолуш, и машен хахка бакъо йолуш хьабаьхкина бара, кхузахь юха экзамен ялаш дӀаеллеш нислора-кх. ТӀаккха цхьаболчара дуьххьал дӀа ма вахана дӀалуш нислора иза, цхьаберш диъаза, пхиъаза, ялхаза а юха-юха луш иштта юм дура. ТӀаккха шу цигахь иштта хӀума нислой, и нисделча тӀаккха нах иштта, масала, ахь со дика ца Ӏамийна олий, кхин олий, оьгӀаз бахана, иштта реза боцуш меттигаш? Делахь, цхьа Делан къинхетам царна, ахь ма-боххара, диъаза, пхиъаза, ялхаза хила меттигаш а ду, бакъдерг дийцича. Ну, цкъа са бехк беш, ахь вон Ӏамийний аьлла, цкъачунна хила хӀума дац, Дала мукъ лахь. ТӀаккха муьлхха ахь Ӏамош верг а, ахь Ӏама муха во, ахь цуьнга хӀун дуьйцу, ахь цуьнга муха дуьйцу, хаа ма хаьа цунна. ТӀаккха ша, масала, ша экзамене ваханчу хенахь, ша дина гӀалат дуй, иза хӀо меттахь, иза гӀалат бахьанехь чекх ца ваьлла хьо олий, хьан ма олий экзамен хьан оьцуш волчо. ТӀаккха хьан аьлча, тӀаккха ахь олу цуьнга: «Хьажал, хьажал, хӀо меттахь хӀара а, хӀара а», — аьлла. Цо и бохура хьоьга? Бохура. Ас хьо иштта Ӏамийнера, ца Ӏамийнера, и хӀунда дира ахь аьлча, тӀаккха иштта кхетош хилча дуй, адамаш ма дуй, муьлхха къомах делахь, хаза мотт бийцча, хаза царна кхеташ агӀор дӀахаийташ, тӀаккха адам кхета-кх, адама ша, иза муьлхха къомах велахь, маттах кхеташ хилчахьана, кхеташ хуьлу-кх уьш. ТӀаккха девне буьйлуш, цхьа реза боцуш, цкъачунна цхьа Делан къинхетам царна хилла дац. Ислам, тӀаккха хӀинца цигахь, хӀинца хьо Ӏаш волу гӀала кхин йоккха гӀала яц аьлла вайшиннаш хьалха къамел деш билгал дира ахьа. ТӀаккха иштта вайнах дукха нах буй цига, иштта хьо волчу гӀалахь а, шуна юха гӀаланашкахь а? Делахь, хӀинца ас иштта сайна гонахьа берш эр бу ас, бакъдерг дийцича, хӀара Голланди ша йоккха пачхьалкх яц, но делахь Ӏаш болу нах, бахархой 17 миллион тӀе хьалакхаьчна кхеран, тӀаккха кху шарахь и 17 миллион хьалакхаьчча, цара элира хӀинца дуьххьара хӀокху шерашкахь 17 миллион тӀе хьалакхаьчча, и 17-гӀа миллион верг иностранец вина нисвелла вай аьлла дуй, кхечу къомах тӀевеанарг ву аьлла. ТӀаккха хӀокху 17 миллион юкъахь, суна хетарехь, мел дукха делахь, 6-7 эзар хилахь тамаш бу-кх ша болу вайнехан. ТӀаккха хӀара Голланди мел ю дӀасадаьржина ду, тӀаккха суна кхунна уллехь Ӏаш, и со Ӏаш волу юьртахь, цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, кхин семья ю-кх тхо иштта Ӏаш, вайнехан, ду-кх вай нохчий а, гӀалгӀай а. ТӀаккха цхьа Делан къахетамца хаза Ӏаш ду, хаза бертахь Ӏаш ду. ТӀаккха вовшах гергарло лелаш ду, диканехь, вонехь, тӀаккха иштта дага ма деана, дӀасадахана, чудахана чай мала, иштта Ӏаш ду-кх цхьа Делан къахетамца. ТӀаккха Делан къахетам боккха бу, хаза шайн бусалба динца, хаза иштта бохкуш бу-кх хаза суьйра гӀуна Ӏабеш. ТӀаккха царех со а ву иштта хила гӀерташ. ТӀаккха иштта хьо воцург, иштта шен гӀуллакх долийна, иштта и хӀума дацахь, кхин гӀуллакх долийна, иштта хьуна оцу юха Ӏаш болчарех, шу гӀалахь, юххера гӀаланашкахь, бевзаш нах бан а буй вайнехан нах? Бу, Дала мукъалахь. ТӀаккха суна хӀокху меттехь, аса хӀара Ӏамочу хенахь, иштта цхьа ца хууш нисделла хӀума а дара иза, хӀокху меттехь кхин цхьа вай нохчий цхьа семья ю, Идрис, Ӏайшат, и Ӏайшат а нисса соьца а нисделира, и рай инструктор Ӏемаш, тӀаккха вождение инструктор. Иза соьца а чекхъяьккхина, шен школа хьа а йиллина, иза а болх беш ю, тӀаккха цхьана юьртахь ду тхо. ТӀаккха цо в основном зударшца, зудаберашца, иштта царна урокаш луш болх беш ю иза. ТӀаккха шайн туька хьайиллина бохкуш бу, тӀаккха цхьацца строительни белхаш беш, цхьацца иштта бохкуш бу-кх вайн нах, шайн ма-хуьллу, цхьацца гӀуллакх дан гӀерташ. ТӀаккха хӀун яра иза? ХӀинца тӀаьхьара заман чохь вайна ма хаьара, хӀара интернет чухула наха шайн шорта хӀумаш через интернет заказать деш, шайна оьцуш ерг, иштта лелаш ма хуьлу, тӀаккха и пакеташ ду-кх вай цара дӀасакхоьхьуш йолу, и посылкаш хӀума, и дӀасакхехьа чӀогӀа сов ма даьлла, тӀаккха иштта и белхаш лелош бу, Вайнехан нах шайн цхьацца фирманашца договораш ю, я почта дӀасалелош болчаьрца, тӀаккха цаьрца шайн фирма хьа а йоьллий, цаьрца и посылкаш дӀасакхоьхьуш, тӀаккха цхьацца контораш дерг, кхин ерг, иштта цхьацца уборка шайн еш хуьлу кхузахь. ТӀаккха и шайн фирма хьа а йиллина, и болх беш шорта бу. Иштта вайн нахам, бакъдерг дийцича, дӀатасабелла белчигахьа лела гӀертачий, тӀаккха шайн ма-хуьллу дика масал дӀагайта гӀертачий, тӀаккха вай кегийрхой шен дешар тӀе таьӀний, иштта дӀабохкуш бу кхузахь цхьа Делан къахетамца. Делан къахетам бу. Ислам, кхин цхьа хаттар дан луур дара суна. Масала, хӀинца зуда ю элира-кх ахь иштта хьайиллина, иштта ахьа санна автошкола хьайиллина. Суна, масала, сайн кхаччалц дика хӀума хета суна, зудчо, зудабераш, зудаберо, аренца а ма дай вай, и машен хьа Ӏамара, эшара оьшуш хета суна. Масала, цу хьокъехь тхан тайп-тайпана хетарш хила тарло-кх, и зудчунна, зудаберна хӀунда оьшуш деза машен хьа, хьуна хӀун аьлла хета? Делахь, бакъдерг дийцича, кхузахь дерг муха ду хьуна аьлча, машен, хӀокху гӀазкхийн олуш цхьа хӀума ду-кх, это не роскошь, это средство передвижения аьлла. Цунна а дена, цхьа йоккха гӀалахь, масала, дӀо Венехь Ӏаш шу ду, я кхечу Париже Ӏаш хилар, иштта цхьа яккхий гӀаланашкахь Ӏаш хилча, дуккха общественный транспорт а, хӀума а йолуш меттигаш ю. ТӀаккха кхуза, бакъдерг дийцича, со меттиг Ӏаш цхьа юртахь Ӏаш ву, тӀаккха йоккха гӀала иштта 10-15 километр дехьа ю. ТӀаккха, масала, цу гӀала а вахана, хьавале, нисса де дайта дезаш хуьлу-кх, масала. Ткъа хьо машен хилча, хӀокху меттера цига гӀала а вахана, хьайн гӀуллакх чекхдаьккхина, нисса эца 1 сахьтехь вер ву хьо, масала. ТӀаккха кхин цхьа масал ду, тӀаккха вай кегийрхой доьшуш бу, хӀинца хӀара вай чуьра кӀант а, масала, эца юххехь Эйндховен олуш цхьа йоккха гӀала ю, цигахь доьшуш ву иза. ТӀаккха шен хьалха шен праваш хьаэцний, масала, иза цига школе дӀаваха везаш хуьлура. ТӀаккха и школе дӀаваха везаш хуьлура, цхьаъ-шиъ автобус хийца езаш хуьлура. Нисса, хӀун яра, сахьт хан йайзара цуьнца шиъ дӀакхача ша доьшучуьнга. ХӀинца шен машен, масала, машен хилча, эца шен машен тӀе а хиъна, цхьа 20 минотехь дӀакхочуш. ТӀаккха божарий, масала, болх беш хилча, тахана зударий, зудабераш тахана я школехь бу, я доьшуш бу, я цхьаъ деш бу, тӀаккха дӀасалела ма везий иза. ТӀаккха и дӀасалела везаш хилча, и машен чӀогӀа оьшуш ю-кх кхузахь. Масала, туькана ваха везаш хилча, кхин хӀун хир хьуна? ТӀаккха цӀийнда ма, Ӏуьйранна шен балха дӀа а вахана, сарралц болх беш ву иза, тӀаккха и цӀа ма веана, тӀаккха цуьнца а туькана ваха веза, я кхин дан деза, я шен гӀуллакх цхьана кӀел дитина, иштта атта дац кхузахь машен ца хилча. И машен оьшуш ю-кх иза, цундела цхьа боккха къахетам бу, Ӏайшат а кхузахь йолуш, тӀаккха зудабераш дерг вай вайнехан иштта йолчуьнга Ӏемаш бу, тӀаккха иза а шен гӀуллакх деш ю, иштта цхьа Делан къахетам бу-кх ша берриге иштта. Оьшуш хӀума ю-кх иза кхузахь, муха баьхча дӀасалела оьшуш хӀума ю иза, и машен. Я хӀокху юкъарло, дукха ерриг а вай цхьа къам ма дай, вай цхьа къам ду, вай даккха миччахьа европейский пачхьалкхехь валахь, хӀо дуьнен чохь миччахь Ӏаш валахь, вайнехан стаг, вайнехан стаг ву. Ткъа къаьсттина кегий нах цхьа кхерамехь бу-кх уьш, цхьа хӀуманна Ӏехабаларна, хьекъал дац, церан дуьне дахар а царна дика ца дойза. Цига шу долчохь иштта цхьа Ӏехийна а, тилбелла а, иштта кегий нах нисса а лой, уьш ца хилийта, аша юкъарлонах муха болх бо, хӀун до аша цаьрца? Делахь, хӀинца иза шу масала Голланди ма аьллехь, хӀокху дуьнен чохь а, Голланди ма аьллехь, цу вай корта бахош йолу и наркотикаш, и сразу дага ма йогӀу, цигахь легально а ю, цигахь мегаш ду, хӀара а ду аьлла, иштта хеташ. ТӀаккха, ну, легально бохург ду, и вай цӀахь а вай иза, кӀомалх олуш йолу анаша бохург, иза а кхузахь паргӀата, иштта цхьацца кафеш ю хӀокхеран, цигахь иза оза мегаш ю хӀокхеран. Ну, хӀинца иштта хӀокху нахе дӀахьаьжча, цхьа цецвелла ву хьо, хӀара нах а, дера денна, уьш уьйший, муьйлший хир бу аьлла хеташ болу. ХӀорш хаза нехан санна шайн спортан заниматься а деш, шайн здоровье царна, дуй, цуьнга а хьовсуш лелаш нах бу хӀорш. ТӀаккха цхьа Делан къахетамца вай нах а дукха а боцуш кхузахь, вовшах бовзуш болуш, вовшах гергарлонаш лело а йолуш, лелош а йолуш, Ӏаш ду, Дала мукъалахь, кхузахь. ТӀаккха тӀедахар, дӀасадахар шортта хуьлу, тӀаккха зуда ягар хуьлура, я кхин хуьлура, диканиг, вониг а вовшах кхетачигахь цхьа вон масалш дац кхузахь цхьа Делан къахетамца. ТӀаккха цул совнаха кхечу къомах болу бусалба нах бу кхузахь, уьш а цхьа Делан къахетамца шайн динца хаза лела гӀерташ бу, тӀаккха шадерг а вайчаьрца а, хӀара кегийрхой вай шаберш вайчаьрца а гергарло ма ца лело, хӀунда аьлча кхеран хенарнаш бац, кхин а бац. Ну, делахь, кхечу къомах берш а хаза хӀара бусалба нах шайн дин лелош хилча, мелла а царна тидаме оьцуш лелаш ма ду тхо хьожуш. ТӀаккха цара хӀун леладо теша, муха до теша аьлла. Суна цу хьокъехь тахана цхьа Делан къахетамца хьахааделла хӀума дац кхузахь вай кегий нах иштта цхьа вочу некъа тӀе а бевлла, цхьацца хӀуманашца бала болуш бу аьлла хеташ. ХӀунда аьлча дукхахберш шайн доьшуш а, шен спорт лелош а, иштта дӀабохкуш бу, тӀаккха цхьана хӀуманна тӀехь шен болх беш я доьшуш, я спорт заниматься деш хилча, хан кӀезиг хуьлу хӀокхеран, вон долу хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла лела. Ткъа хӀумма а ца деш Ӏаш верг вуй, цуьнан тӀаккха хан алсамо ю, цуьнан тӀаккха шортта меттигаш бу галвала. Ну, и цхьа Делан къахетамца кхуза хьабаьхкина болу окху вай кегийрхошна дайнар вай, царна хаьа, вай кхуза хьадаьхкина, о метте, хӀа, аьлла, вай хӀинца-м хьакхаьчи окху дика метте аьлла, ца Ӏаш, дика меттиг-м хила там бу хӀара. Ну, делахь а вай мохк бац, тӀаккха вай мохк ца хилар тарра, хӀун ду вай кхузахь дан дезаш? Я болх бу вай бан безаш, я спорт ю вай ян езаш, я деша дезаш ду. И ду-кх, бакъдерг, даима дуьйцуш дерг вай кегийрхошка, вовшахкхеттачигахь, баккхийчара. ХӀун деш ду, доьшуш вуй ву, деша деза, дӀагайта деза, масал хила деза, вай муьлш ду дӀахаийта деза. ХӀокху дуьнен чохь а цхьа хан неънера кхойн цхьа вай нохчий ма-аьллинехь, цхьа вон цӀе йоккхуш. И цӀе вай ца яккхийта хьовса деза вай, и дера денна окху кегийрхошка дӀадуьйцуш ду, вай муха хила дезаш ду, вай хӀун дан дезаш ду, бусалба дино вайга хӀун боху бохуш. Иштта и белхаш деш-м ду тхо, шу бакъдерг дийцича цу Венехь, шайн кхеташо а йина, иштта баккхийнаш хаза цу тӀехь болх беш и хӀума ду, тхан, бакъдерг дийцича, и дац кхузахь, хӀунда аьлча тхо ген-генахь Ӏаш долуш, цхьана шахьарехь вовшахкхета цхьа меттиг елахьара дика-м хир дара. Ну, цхьа Делан къахетамца болх беш-м ду тхо цу агӀор, тхо вовшахкхеттачигахь а кегийрхошка дуьйцуш, тӀаккха хӀораммо шен чохь дуьйцуш, иштта и белхаш лелош ду тхо, Абу-Бакар. Вай шен къамел долуш билгалдира ахьа, иштта хьо волчу меттигахь а, гӀалахь а, юьртахь а вайнехан нах баш дукха бац аьлла, тӀаккха шуьйра иштта алсамо вовшахкхетар хила а хуьлий шу цигахь вайнехан? Иштта шуьйра алсамо вовшахкхетар болга, иштта, хӀун боху ду аша? Масала, марха доцчу хенахь, суна хаьа шу догӀу Венахь, иштта шу вовшахкхеташ меттиг аша еш, цигахь хьама дукха, чӀогӀа дукха халкъ вовшахкхеташ меттиг я цигахь. Иза хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь иштта и хӀума дина-м ду оха, цхьа Делан къинхетамца, хаза вайн нах цигахь вовшахкхетара, хаза иштта дӀахӀиттийна палатка шу ма а долуш, шорта наха хьадеана даа ма а долуш, тӀаккха марха доцчу деа хилча, вовшах тӀекхача атта дац, вай цӀахь санна, марха доцчу хенахь хьо мелхо чу ма вахана марха къобалдан йиш ю, тӀаккха кхузара цхьана меттера вукху метте кхачале шорта хан йо. Цундела иштта и хӀума дага а деана, кхузахь болчарна, иштта и хӀума-м леладо оха, бакъдерг дийцича, марха доцчу вовшахкхеташ. ТӀаккха вайнехан нах хаза цига хьа а боху, вовшах дист хуьлуш, марзо хуьлуш. ТӀаккха иза вай кегийрхошна дохко ма дуй, иза вовшахкхетта, вовшах гара. ТӀаккха вай мел ду хаа, вай культура царна дерг, вай лелош дерг, вай гӀиллакхаш дерг, шадерриг нах вовшахкхетчигахь бай гур ма дац. Ахь мел дийцарх, цунна хьагуш ца хилча, дийцарх, дуьйцур ду ахь, теори дӀаюьйцур ю ахь, а практика кхин ма юй аьлла, гӀазкхийн маттахь аьлча, иштта дара иза. Цунна дайна, цу хьокъехь иштта вовшахкхета, ну, иштта зуда ялийначигахь, иштта меттехь иза а ду, бакъдерг дийцича, ахь цига шорта адам вовшахкхета, иштта хӀуманаш ду-кх ца даккха хӀума дар. Ислам, хӀинца масала, вай дукха хьолахь хӀинца хӀара Вена масалин яьлла ю, хӀунда аьлча вай нах чӀогӀа дукха Ӏаш меттиг ю, хӀара кхин а хиг хир ю, ну, хӀара Вена царах цхьаъ ю-кх, хӀара дукха. 5000 ву олу, кхуза 10 000 кхаччалц ву олу вайнехан нах. Оццул дукха тхо кхуза доллушехь, масала, хӀинца оха тидаме лаьцна дан деза аьлла, иштта хӀумаш ю-кх ахь, и мотт вай бераша Ӏамо безар бохуш, цунна иштта сагатделла хьийзаш вай юкъарло а ю, тӀаккха цхьацца нах а бу цу гӀуллакхна арабевлла, сагатдеш, цхьацца шайн бахьана лело дагахь а. Шу хьал муха ду оцу вай тӀекхуьуш долчу чкъуран вайнехан? Валла, и бу-кх вай боккха бала, мотт бицбича, тӀаккха хьо мила ву аьлча, аса со нохчи ву аьлча, тӀаккха шен нохчийн маттахь цхьаъ хьавист хилча, со дуьхьал вист ца хуьлуш, тӀаккха тӀевеанчунна со баш нохчи а ма ца хетий, тӀаккха шен мотт бицбича, тӀаккха муьлхха хуьлу хьо, тӀаккха хьо цхьа а ца гӀуллу. Иштта и дага а лоцуш, хӀораммо кхуза хьа мел веанчо чохь дуьйна дахь хьан болх бан гӀерташ ду тхо, бийцийта гӀерташ. ТӀаккха вай кегийрхой а, вай бераша, уьш шорта хан йоккху цара школахь йоккху, тӀаккха хӀокхеран мотт-м сиха дӀа ма Ӏеми, хӀокхарна шорта хан йоккхуш хилча цу школахь кхечанхьа. ТӀаккха вай мотт царна дерг, цунах мало ца еш, вай баккхийнаш шайн чохь дуьйна дахь и Ӏамо гӀерташ-м бу, цхьа вуьшта хӀокху меттехь цхьа ишкол хьа а йиллина, цигахь мотт Ӏамо боху, иза-м дац, бакъдерг дийцича. Ну, шен чуьра дуьйна дахь Ӏамо гӀерташ, Ӏамо гӀерташ, тӀаккха шен меттиг ма яьллинехь, юха Нохчийчу дӀабахана, цигахь жима ши-кхо кӀира даьхна, мелла а хан яккхийта гӀерташ, иштта цу хьокъехь болх беш ду-кх, хӀунда аьлча хьо цӀа ма ваханехь, цу цӀахь Нохчийчохь немцойн мотт буьйцуш бац, тӀаккха голландский мотт буьйцуш бац, тӀаккха лаахь а, ца лаахь а, хьайн нохчийн мотт бийца безаш бу-кх ахь. ТӀаккха иза ду, бакъдерг дийцича. Эцу агӀор иштта и белхаш ду-кх тӀехь, чуьра дуьйна дахь, тӀаккха Нохчийчу уьйр дӀа ца ялийта, цига дӀабахийтина, хьабахкийтина бохуш иштта. И ду-кх. ХӀинца вай шимма деш къамелехь жимма хьахадира иза. ХӀинца вай, масала, вайнах, цкъа мацах, хӀинца кхуза Европе хьадаьхкинчу хенахь, дуьххьал хенахь, кхана шуьйра довзаш дацара-кх вай, мунах ду ца гӀа, кхин ца гӀа, тӀаккха тӀехула тӀе вай ца дезачара вочу агӀор вай дуьйцуш а хилара. ХӀинца хӀора стагана, хӀора нохчичунна тӀехь а ду-кх, я гӀалгӀачунна тӀехь, хӀора вайнаха стагана тӀехь цхьа мел ду аьлла хета хьуна и жоьпалла, ша цхьа дикачу агӀор дӀагайта, масала, тӀаккха ша цхьа вон хӀума дича, цо цхьа хӀума дина ца Ӏаш, дерриг халкъана тӀедогӀуш хилара, дика хӀума дича и массарна а хазахеташ хилара, иштта и мел хьаъ а ду иза, ша шен доьзал, шен ницкъ кхочу кепара дикачу агӀор масалш дӀагайта. Вай хӀораза приоритет олуш цхьа дош ду хӀинца, и приоритет чӀогӀа йоккха хила езаш ю-кх вай, номер один хила езаш ю-кх вай, хӀунда аьлча вай къам царна доьзна ма дуй вай, хӀума хьо мила ву аьлча, со, масала, Ислам ву аьлча, я Абу-Бакар ву аьлча, Абу-Бакар кхиниг хир ву, Ислам кхечу къомах хир ву, ткъа вай олуш дерг хӀун ду, со нохчи ву олу вай, вай дӀа олуш дерг. ТӀаккха со нохчи ву дӀа аьлча, цунна тӀаккха а хаа дезар ду вайна, и вай масалш дӀагайта деза, и масал вай дӀагойтуш хинахь, вай къам ду цаьрга дӀагойтуш дерг. ТӀаккха аса буьйцуш берг, нохчи, гӀалгӀа, вайнах бу аса буьйцуш берг. ТӀаккха иза чӀогӀа коьртахь хила дезаш ду-кх вай. Вай муьлхха хьадеш долу хӀума хӀокхара я Исламс дина, я Абу-Бакар дина эр дац, цара нохчаша дина эр ду. Вониг динехь, диканиг динехь эр ду цара, иштта, иштта ду аьлла, нохчаша дина аьлла. Ахьа гонахьа Ӏаш болу хӀокху нахана хаа ма хаьа, хьо мичара ву хаьа, хьо мила ву хаьа. ТӀаккха и вай чӀогӀа лардан дезаш ду-кх и хӀума. И баккъала вай цӀе юй, вай цӀе нохчи аьлла. И ларъян езаш ю. ТӀаккха вай бусалба а ду, вай нохчи ду. ТӀаккха со кхечу боху къомашна а бохуш ву со, бусалба болчаьрга вай бусалба ду шуна бохуш. А вай нохчичаьрга иза къаьстина вай нохчи ду шуна. ХӀокхара вай дукха къастош хилча, дуьйцуш хилча, нохчи аьлла дуьйцур ду шуна аьлла. Иштта хила дезаш ду-кх иза, коьртахь хила дезаш ду-кх вай хӀума. Ислам, чӀогӀа дика интервью яра, чӀогӀа дика жоьпаш а делла хаттаршна. А хьо хьайн гӀуллакх дан дезаш а хир ву, кхин хьийвийр вац со, Дала мукъ лахь. Дика хир ду ткъа, Ислам, хьуна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха хьан доьзале, хьан балха тӀехь, шун дахарехь, Дала шун ирсе, шун даго ма боху, дикачу хӀуманна тӀехь совдохуш а дахар хуьлийла шуна. Массо а бусалбанех хуьлийла иза. Массо а бусалбанех Дала аьтто бойла, тӀаккха бусалбанех барт хила доккхур ду. Дела реза хуьлда хьуна соьга хӀара телефон а тоьхна, хӀара дӀа а елла, хӀара интервью яйтарна, тӀаккха тӀаьхье Дала беркате йойла аш дечу балхашна. Europa, Tschetschenien. Европа, Нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignis, Nachrichten. Хиламаш, хаамаш.